Phatükrale referee judge zasi khaküsü, hüphe chepha kümüre küsü, Besüveto Cümu vemade. Vichihi uko chihi küve thoko, küso küdi künüko vathade. Ri, so le khotso moküta ko shiri, u Chokri mi südi no, jaka sa ne küni kütona point hikama no ngoki chobe. Püküsesüva mu, thüma humi point hibi küdi ngo no theza phiküsü ni ta mode molizo. Ne team, me ho kaba kabo no pupo küsesü de, si no pe me sesü yo. Me to to thira point kürita, chüsa voi point küriküna. Pütü minute pü vode. Referee zasi khaküsü, katü künao le chepha kümüzho küsü, Vetüzo Dawhuo vede. Katü utsü veda de, katü sio künü lado. Gari apni khan laga gari ulai lobi koikine janai di ase. Pani giri ani mide, pichete nijor gari ulabo dikdar hobo. Itu karne itiya apna khan laga gari te jai kine, manu thaka time te modot dhaka loi kine gari ulai lobi koikine janai di ase. Pütü minute pü vure. Second simari zode. Nü küvole referee zasi khaküsü, katü süo le Besüveto Cümu vede. Pe final vede zo da huze no küvetho küsoteto. Pütretho Vetüzo. Besüveto tetseo puni küvetho sü küsoteto.